ना शस्त्र होऐ ना अस्त्र होऐ, दो हथियार होंदे, ना शस्त्र ना अस्त्र होऐ जेह्दे द्वारा मरां, ना मनुक्खा कोला मरां, ना पशु कोला मरां। प्रहलाद जम्मेआ, शंडामर्क आश्रम बिच पाया और प्रहलाद गी भगवान दा रंग चढ़े दा हा। प्रहलाद ने जेह्ड़े सहपाठी स्टूडेंट हे, जेह्ड़े ओह्दे क्लासमेट हे, उʼनेंगी पढ़ाया, "एह् हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते होई प्रगट मैं जाना। हर कण कण विच परमात्मा दा वास है।" और परमात्मा दी भक्ति एह् सखांदे न। पर शंडामर्क जेह्ड़े गुरुकुल हे, उत्थै जेह्ड़ी पढ़ाई जंदी, उʼनें सोचेआ कि एह् ते बिगड़ी गेआ जागत, एह् जेह्ड़ा ऐ, एह् केह्ड़ी विद्या पढ़ा करदा ऐ। प्रहलाद गी सप्पें अग्गें सुट्टेआ, भई मरी जंदा। जाको राखी साइयां, मार सके ना कोई। हाथियें अग्गें पाया और प्हाड़ी परा सुट्टेआ, पर जिसी भगवान रक्खै, कुʼन मारै? इक दिन प्रहलाद गी गोदी बिच पाया, दुखेरे पाया। उʼनें आखेआ, "तू मेरे दुश्मन दा नांऽ की लैना?" उʼनें आखेआ, "पिता जी, कोई दुश्मन नहीं, साक्षात नारायण, उस भगवान दा नांऽ लैओ।" उʼनें आखेआ, "ना, एह् भगवान नहीं है।" होलिका हिरणाकश्यप दी इक भैन ही, उसी वरदान मिले दा हा, इक दुपट्टा मिले दा हा। ओह् दुपट्टा लैंदी ही, जे कारण ते उसी अग्ग जलाई नहीं सकदी। ओह् ऐसा दुपट्टा हा जेह्ड़ी अग्ग नहीं जलाई सकदी ही। गीता बिच इक श्लोक औंदा ऐ, "एह् आत्मा अजर अमर अविनाशी ऐ, इसी जलाई नहीं सकदी।" हवा सुख लाई ते हरि हरि करदे प्रहलाद बची गे, हाय हाय करदी होलिका जेह्ड़ी ओह्दी भैन मरी गेई। जेह्ड़ी होली मनांदे आं मार्च म्हीने, अस नहीं मनांदे होली? नहीं समझदे होली? तेरा परमात्मा एह्दे बिच भी है जेह्ड़ा पिल्लर ऐ? हर कण कण विच वास ऐ प्रभु, एह्दे बिच भी, जेह्ड़ा एह् तुंदा लोहे दा पिल्लर ऐ, एह्दे बिच परमात्मा है। आखदे उस वेले हिरणाकश्यप ने लोहे दा पिल्लर जेह्ड़ा हा उसी तपाया, इन्ना गर्म कीता, लोहे गी इन्ना तपाया ऐ, इन्ना लाल सुर्ख करी ओड़ेआ कि बिच परमात्मा, ओह्दे उप्पर कीड़ी चलदी लब्भी सारें कोला पैह्लें प्रहलाद गी। बोलो, इन्ना भखे दे खंभे पर कीड़ी चली सकदी ऐ? भगवान प्रत्यक्ष दर्शन दिंदे ने। एह् खंभे गी मारना चाहेआ जिʼयां हिरणाकश्यप ने, मुल्तान जगह पाकिस्तान विच ऐ, नरसिंह भगवान दा जित्थे अवतार होया, ते खंभे गी मारना चाहेआ, ते उस खंभे विचा नरसिंह भगवान प्रकट होई जंदे ने। बोलिए नरसिंह भगवान की जै। नर और सिंह, अद्धा शरीर जेह्ड़ा हा, ओह् मनुक्खा लेखा, जेह्ड़ी मुंडी, ओह् शेरा लेखा। नर और सिंह इन्ने आवेश दे विच आए, इन्ने क्रोध दे विच आए, उस वेले समुंदर खलबलाई, उस वेले समुंदर तारीफ च ओह् नरसिंह भगवान, इक नारसिंह न, ओह् देवता न। मैं क्लियर करां, इक नारसिंह, एह् नरसिंह, ओह् नारसिंह। समझ लग्गी क्या आखेआ? नरसिंह भगवान जी गी स्नान करांगे, भोग लुआगे।